Cha'l ex b'a sekajayil, jank'al ex uva' ni ilon o' cheel, echen chano b'a vatz San Jacinto, k'atz unq'a pape' ve' aaq'ii ch'osti', cheel b'a tuk kuch'oti chat ichajaaki, kam uva' ni tuch tzitza', kam nimla q'iil uva', kam la uch ib'anpu stuul, as kam ye' la uch ib'anpu stuul. Cha'l ex b'a kat ul ex taq'el tuul kuvi' tu kajiq', kat ntoon ke tu u kutename', pues chaak ni b'anon chena b'a tomar en cuenta Academia de Lenguas Maya. Entonces, tan chi b'a ti' Tiixh uva', como chaak, pues, at chan mas taq'on chaak b'a, chusul chan chaak xo'l unq'a nimaj ch'uaj chajchino'. Pero ti' juluve', pues, chaak u ka'paj b'aala, b'axa b'aala tu kab'al, kat ich'iis unq'a talintxa'e', as ka'paj b'aala ve't chaak, tal vez. Kato' kajva'l o'va'l kutalintxa', pero chaak, pues, kam ni b'an ve't chaak, ni'a cubrir, o li til vi' chaak, suuchil 10, 12, 20 talintxa' tu ma'l aula, chajche ve't o'. Pues, va a'e' ile' ni b'an chaak cumplir. U nimla q'iie' b'a, pues, yit kuxh pet tetz nimaj, tetz ch'uaj, tetz txutxb'aal, jank'al u kutxutxe', jank'al u kub'aale', kat q'ab'i yaj, kat suuch q'ii yaj, pues, chaak k'ujb'an kat tetz aq'une'. U nimla q'iie' ve't cheel, pues, aak u nimla q'iie' ve' kat ok u b'aale', xe' q'isa. O'val O' Q'ii, kat xe't tu 9 Iq', kat xe'te', qal tzojpoj q'ejal tu 13 Kamel. Kab'i ve'te', pues, a' ve't u kub'aal Chee, b'an ve't, la ok ve't aak tu xiila, chaj ve't o'. Eela chayon ve'te' tu 1 enero, sukuvatz ve'te', la qal ve'te', porque u enero, pues, tetz unq'a tx'iol iq'ii, tetz unq'a mu'se', tzaan jala'. Pero tetz kumame', kuk'uye', pues, a'e' va' nu kub'an cumplir tu ma'l 360 día. Pues, at o' tza', jank'al o'e' ve' qetz kumpale qib', qetz kumale qib', at aj o' tza', pero yit fácil at o' tza', tan nu kub'an cumplir u itzaq'it unq'a q'esa chaj aama, at kan na'ytzan. Nu kunima chaj. Ye'l o' choel o', oy q'ii nu kub'ane'. At o' tza' nu kutx'eb' chaj as nimaje', as ch'uaje', at chaak at malo, k'atz at yaab'il, k'atz at va'lexh tulaj icuerpo. Nu kutx'eb' chan, jokxavesi tz'um, echo l ib'ane', o ye' l ib'ane', pero más que todo, kunima chaj u yol q'a mam kuk'uy at kan. Tan a' chite' jik, ak xmole' eche' ma'l tz'akab'al, porque cheel, pues, a'te' xe' kol ve' más oksam ve't q'ii unq'a doctore', unq'a pastillae', pero ye'l u pastilla atik na'ytzan. Lo que u pastilla atike', pues, a' unq'a vi' pe'e', a' unq'a k'uache', jank'al u k'uache' at kan ta'n u kub'aale', u kutxutxe'. Ejemplo kuxhtu' uva', taq'eexh ma'l kukuenta ti' u tx'i', at idoctor tx'i'. Uve' ni b'an chaj tx'i', kat inach tx'i' malo tx'i', ni til jolol unq'a talaj chalal. A' ni tx'ut chaj tx'i', ni techb'u chaj tx'i', va a' ipastilla tx'i', kat b'a'nx chan tx'i'. Kam ve't o'? Pues b'a'n kuxh pajte', pero at vas kupuaj. Si ye'l kupuaj, pues, como onkonil ta' ni b'anon o', uva' ni kuxh kuk'ujb'a' ve't kuk'u'l ti' unq'a doctore'. Ni kuxh kuk'ujb'a' ve't kuk'u'l ti' unq'a mu'se'. Tul uva' u kutz'akab'ale' ve' at vatz tx'ava', kat teesa chaj naj, kat ib'an chaj naj tuche', ni k'ayi ok chaj naj sqe pajte', a'te' ta' ve' squxe'. Pero ojalá que la koj kunima tuk' loq'li taama, ex pap, ex nan, nimaj ch'uaj. La chee kutz'akab'ale' tu kupe', la chee kutz'akab'ale' tulaj b'ey. Por eso ni qal che ma'l yol uva', nu kuxo'v kutz'akab'ale', nu kuxo'v u qa'e', nu kuxo'v q'a kuvitz chaq'aale', ch'o ni qale'. Pues, ye' ni qaq'e'le', chaj cheno b'a, pero ojalá que la kaa suk'u'l uva'. O'val O' Q'iie' uva', pues, testamento tetz kutxutx, tetz kub'aal, tetz kumam, tetz kuk'uy. O'val O' Q'iie' a' kat itz'eb' q'a txooe' ve' ni xaav jaq' tuul, q'a mes tx'i'e' ch'o tzen chit b'a. Pero tx'i'la txoo ib'ii txoo. Pero ye'xhkin ni qal ve'te' b'a, mes tx'i' chi koj ve'te', ma'l u tx'i'la txoo ch'o ve'te'. Ak xmolak vale', ma'l u xo'val ch'o tu kape' nuch'e', ni paaxe' kab'al as ven kab'an tx'i', nu kuxo'va tan tx'i', xatin xo'val, ye'l u xo'val ni qile'. Por eso la val chab'oj sete b'a. O', pues, kunach chaj Tiixh b'a. O'val O' Q'ii at o' tza'. Pues la val sete, ex nima, ex ch'uaj, at ex kat ul ex, at ex ye' ul ex, la uch etel tule' tan ta' met ma't q'ii, at nu q'ejal, q'ejal qal motx ve't u O'val O' Q'iie' ve' at kan ta'n u kutxutxe', ta'n u kub'aale', a' kat itz'e' unq'a tal tz'ikine', ejemplo kuxhtu' uva', unq'a tal tz'ikine', qal motx je' ve't txoo paxoj, qal motx k'olob'oj ve't txoo, tu saachoj ve't txoo, tu mayo ke tzojpi, te'p txoo kajayil tu q'a tal ik'olob'e', pues a'e' ve' la kaa tivi'. Asoj la chi'on u txooe', u tx'i'la txooe' ve' tu ich'ava' tije' ve'te', pues ye'l o' la b'a'nx o'. Nikxh doctor la tz'aksan o', porque tan u txooe' pues ni tal che ma'l yol uva'. At ve't ich'exu toj txoo, ka'va'l ve't txoo, oxva'l ve't txoo. Entonces ye'l o' la b'a'nx ve't o'. Ahora cheel chi me'te' ti' ve't u q'a tze', unq'a tze' pues, kat xe't ve't ak'amor, kat jalpi ve't ixaj tze', kat xe't korexh ve't uva'. Pues tul ve't u txaala q'iie'. Tu miércoles ok ve't tza'aj, a' la tzojp u O' Q'iie' as a' la ok tza'aje'. Pues ojalá que kajayil ex. Ye' kuxh ve't tzi b'a ti' u kureligione' junun o'. Ma't o' ni qex tu tostiixh, ma't o' tu iglesia, ma't o' q'ava' o costumbre, pero también la kub'an cumplir. Porque tan u tx'ava' as yit kuxh paasb'il la kutx'ex u tx'ava'e', as yit kuxh paasb'il la kutxoq' u a'e'. Porque ta'ntiixh te Tiixh b'a uva', il o' q'a' ilat kan ta'n u Tiixhe', ile' ni b'an aak as ni b'an kan aak isuuchil sukuvatz. Kat taq' aak q'a', kat taq' aak kuchiko, kat taq' aak qixqel, kat taq' aak kutalintxa'. Por eso la kuxo'ni qib' tuk' ch'as me'al kuk'aole', la kuxo'ni qib' tuk' kuvecinoe'. Yit yol la kuchuke' uva' kam ni b'an u qitz'in qatzike', ke site' la kusay, pet kusay je' qib'. Ma ye'l problema tu kukab'al, ma b'a'n kuxh kub'an tuk' me'al kuk'aol. A'e' la qile', pet yit u me'al k'aole' la kusay b'en, tan ni tal chaj mayo eche' ma'l tal tz'ikin. Jupel ok txoo tikok'as txooe' b'a kam ni b'an ve't txoo tzitzi'. Eche' qatin chine' pajte'. Ojalá que la kaa sukuk'u'l sukajayil. Ye' la qees iq'ii aak kub'aale', ye' la qees iq'ii u tx'ava', ye' la qees iq'ii u kajiq'e', ye' la qees iq'ii unq'a k'ub'e', unq'a tze'. Porque si ye'l u tze', as ye'l u tal atin o' la tzaj u tx'ava'e'. Si ye'l unq'a k'ub'e' ati, as la kuxh xe'p ve't u tx'ava'e'. As si ye'l u tx'ava' ati, as kat la tx'a'n kat ve't o', kat la echb'un kat ve't o'. Porque si ile' b'a ni val chat iloq'oli taama uva'. Aunque ye'l o' at qatin tza' pues, ojalá Tiixh la lochon o' pajte'. U nimla q'iie', u kab'al at tu sur, como kab'al a'e' kat chee kat u tostiixh b'axa. Después ke b'en vet u tostiixh aale' je', iex nuk'ch'un unq'a tx'iol iq'ii, q'a mu'se'. Pero cheel ve't ok ve't ch'u'l china pues, kat na'v ve't o', pero también na'oj no'. Pero la kub'an respetar vas kuculturae', la kunima. Ex te ve' ni val chab'a uva', at ex ex estudiante, jank'al ntoon kat vas kuyole' naj cheele', ntoon tu ma't u país, ma't u departamento, o ntoon q'a jala' tu Estados Unidos, pero también, aunque ye'xhkam ni b'anax tzi' tu q'a lugar at kat ex, pero ni nach Tiixh pajte', porque tan a'e' va' aniversario tetz kutxutx tetz kub'aal. As kamal echen kuxe' tu taltxi ve't jun mooleb'itoj tu kastilla, ve' iyolb'al unq'a mu'se', tu kaxhlan ch'o che me'te', ta'ntiixh sete. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.